Vel oo clashtyn jeh fastyr beg? Yn fockle shen, edyr? Yeah. Yeah. Ta mish clashtyn jeh snapper. Oh, so foddee lhig dooin jeeaghyn er ny fir elley eisht. Ta fastyr beg. As jummal. Jummalagh. My t'ou jummal traa, yeah, but ta peiagh ta jannoo eh, t'ad sorçh dy jummalagh. As fastyr beg, t'eh fastyr beg nish, so ta shen lurg yn fastyr, er lhiams. As snappeyder, vel oo clashtyn jeh snappeyder? Yeah, yeah, yeah. One who takes naps. Vel oo rieau jannoo shen? Well, cha nel son yn chooid smoo. Yeah. But my t'ou geearree snap, ta shen çheet er dy vel oo geearree just goll dy lhie son bit beg, yeah, you know, like, son oor ny. Stress how cad. Yeah, s'liklee dy vod oo geddyn snap fastyr beg, as my t'ou jannoo shen, s'liklee dy vel oo beggan jummalagh. Yeah. Because t'ou just goll dy lhie, yeah. Yindyssagh. So, nee mayd prowal jannoo ymmyd jeh kuse, snappeyder, jummalagh, as fastyr beg yn çhiaghtin shoh. Yeah. Yindyssagh. Okay?